ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚᱧ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱤᱨᱟᱝ ᱡᱮᱞᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱫᱚ ᱫᱟᱸᱛᱜᱟᱹᱨᱤ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮᱞᱮᱯᱷᱩ ᱵᱷᱩᱴᱟᱱ ᱵᱚᱰᱟᱨ ᱨᱮ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱮᱫᱟ, ᱵᱷᱩᱴᱟᱱ ᱵᱚᱰᱟᱨ ᱨᱮ ᱢᱤᱱᱟᱹᱧᱟ, ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱫᱚ ᱵᱷᱩᱴᱟᱱ ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱤᱱᱰᱤᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱟᱞᱮ ᱯᱷᱮᱢᱮᱞᱤ ᱠᱚᱞᱮ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮᱴ ᱥᱩᱨ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱥᱮ ᱵᱚᱰᱟᱨ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱟᱞᱮ ᱞᱮ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱮᱫᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱵᱷᱩᱴᱟᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱜᱮᱴ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱛᱟᱢᱟᱢ ᱦᱚᱲ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱥᱮᱫ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱚᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱟᱣᱩᱱᱴᱟᱨ, ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱢᱮ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ SSB ᱠᱚ ᱪᱮᱠ ᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱨᱮ ᱠᱚ ᱪᱮᱠ ᱫᱚᱦᱲᱟᱭᱟ ᱥᱮ ᱠᱚ ᱧᱮᱞᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ SSB, ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱷᱳᱴᱟᱨ ᱠᱟᱨᱰ ᱠᱚ ᱠᱚ ᱪᱮᱠᱟ᱾ ᱛᱚ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱵᱷᱩᱴᱟᱱ ᱵᱟᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱞᱮ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱡᱟᱥᱴ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮᱴ ᱥᱩᱨ ᱨᱮ ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱟᱡᱟᱨᱚᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱞᱮ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱞᱮ ᱵᱟᱡᱟᱨᱚᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱫᱚᱠᱟᱱ ᱠᱚ ᱥᱮᱫ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱞᱮ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱞᱟᱹᱰᱩ ᱠᱤᱱ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫ ᱠᱷᱟᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱠᱤᱱ ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱠᱤᱱ ᱠᱷᱚᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱦᱚᱸᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚᱠᱟᱱ ᱨᱮᱞᱮ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱩᱛᱟ ᱞᱮ ᱧᱮᱞᱟ, ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱷᱩᱴᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱥᱮ ᱵᱷᱩᱴᱟᱱ ᱨᱮᱱ ᱠᱚᱠᱚ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ, ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱟ ᱡᱩᱛᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱡᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱩᱛᱟ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱟ, ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱠᱚᱢ ᱧᱚᱜ ᱛᱮ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮᱞᱮ ᱧᱮᱞ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱫᱟᱜ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱦᱚᱸ ᱥᱮ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱧᱩᱛ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱢᱚᱡᱽ᱾ ᱵᱚᱞᱮ ᱡᱟᱦᱟᱱᱤᱡ ᱮᱢ ᱞᱮᱵᱮᱫ ᱧᱟᱢ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱜᱚᱫ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱞᱮ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱠᱮᱫᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱢᱤᱫ ᱡᱚᱲᱟ ᱞᱮ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱢᱤᱫ ᱡᱚᱲᱟ ᱞᱮ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱞᱮ ᱥᱮᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ भूटान नहीं दे रहा है ना, इंडिया दे रहा है ना, इसलिए। ᱛᱟᱢᱟᱢ ᱡᱩᱛᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱱᱚᱰᱮ, ᱢᱚᱡᱽ ᱢᱚᱡᱽ ᱡᱩᱛᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚᱠᱚ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮᱱᱟᱜ ᱫᱚᱧ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱚ ᱥᱟᱢᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱥᱮᱠᱚ ᱠᱩᱴᱤ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱞᱮ ᱥᱮᱫ ᱢᱟ ᱠᱟᱹᱭᱫᱟᱹ ᱛᱮᱠᱚ ᱥᱟᱢᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱱᱚᱛᱮ ᱢᱟ ᱵᱤᱱᱴᱷᱤ ᱛᱮ ᱠᱩᱴᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱟᱱᱮ ᱠᱚ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱥᱮ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱴᱷᱮᱡ ᱢᱟᱱᱮ ᱯᱤᱥ ᱫᱚ ᱵᱤᱱᱴᱷᱤ ᱛᱮᱠᱚ ᱠᱩᱴᱤ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱯᱮ ᱥᱮᱫ ᱵᱟᱝ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱣᱟ? ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱱᱚᱛᱮ ᱵᱤᱱᱴᱷᱤ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱠᱩᱴᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱯᱤᱥ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱞᱮ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ ᱠᱤᱪᱨᱤᱡ ᱫᱚᱠᱟᱱ, ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨ ᱠᱤᱪᱨᱤᱡ ᱠᱚᱞᱮ ᱠᱤᱨᱤᱧᱟ᱾ ᱛᱚ ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱵᱟᱲᱟ ᱵᱷᱟᱜᱟᱣ ᱱᱟᱞᱮ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱚᱲᱟᱜ ᱥᱮᱫ ᱞᱮ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱯᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱯᱷᱟᱭᱤᱴ ᱰᱟᱦᱟᱨ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱷᱩᱴᱟᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱰᱟᱦᱟᱨ ᱫᱚ ᱩᱰᱩᱠ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱤᱱᱰᱤᱭᱟ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱢᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟᱭᱜᱟᱶ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱰᱟᱦᱟᱨ ᱫᱚ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱰᱟᱭᱨᱮᱠᱴ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱵᱟᱥ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱠᱚ, ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮᱧ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱢᱟ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾